Odibo. Odibo. Zaiki! Wachiri. Je su mẹ chọ. Zaiki nojie. Ana da sunu wa ga emẹ. Ọ ye ga emẹ. Ana da sunu wa ga emẹ. Zaiki. Zaiki. Esọn. Zaiki. Ebhae. Ji ikuerie. Ji re bhi egbe mẹ tie ebe na. Nọ mhẹn bata. Ejeje. Zaiki. Nyegbe, nyegbe. Nyegbe, nyegbe suan. Ẹghe mhẹn. Eye. Ọna wa ka sunu ẹghe aba mhẹn. Ọni ẹghe na. Ọ da ye sunu ọni ẹghe mhẹn na. Zaiki. Wa kpa na. Wa bosha. Adesọmọ. Zaiki. Ọmọ Oduwa. Zaiki. Ẹdọmọna. Zaiki. Otohan. Zaiki. Be sunu na da miẹ emhin nọ chi emhin eghọnghọn, nọ re eghọnghọn bhi ọne egua na? Nene biẹ mhan bha de re egbe bhi ọne egua na. Ọ nẹ ni mhẹn, ọ fẹkẹ nẹ ni mhẹn khian. Ọni ki zẹ na da miẹ eghọnghọn mẹ re a ghọnghọn. Ọ fẹkẹ chi emhin nọ si mhẹn bhi ọkhọ re, ọ nẹ ni mhẹn bhi obọ. Zaiki nojie, bha ki bẹ chọ ne emhin nọ ha ilo nọ re eghọnghọn si ebhi iyẹn re. Na ki da miẹ do de re, ikpẹdẹ a yan, wẹ ye ka le bha nọ si mhan. Adesọmọ. Zaiki. Adesọmọ. Zaiki. Wẹ yọ wẹ bha lẹn be sunu bhi ọne egua na, na da miẹ ọsọsọ chọ da na. Bhai be lẹ. Okhiri. Zaiki nojie, ma lẹn be sunu. Hey! Okhiri. Bha soso bha lẹn be sunu. Ji mẹ tama bha. Ji mẹ tama bha. A biẹ ọmọ okhuo, ọ he eri ogbe. A biẹ ọmọ okhuo, ọ he eri ogbe. Awara. Ọmọ okpia. Ọle a he ọmọ ọzọ okpia. Ọdẹ bha bha lẹn. Ji mẹ tama bha. Ọkhan etu do re ẹki. Ọkhan sukpẹ wẹwẹ. Ọni emhin nọ sunu na. Bha da bẹ bha bha lẹn. Di tama bha. A miẹ bha bha lẹn, mẹ di tama bha ebe sunu. Wẹ nọ mhẹn. U nọ mhẹn, bha tọ ne emhin ni nọ ki zẹ mhẹn da o. Uwẹ, uwẹ, bi uwẹ. Bẹ jare rẹ okhuo, ọ mẹ rẹ re. Ọ mẹ rẹ mu ekpẹn bha re bhi egbe. Ọ mẹ rẹ re bha re bhi egbe. Bẹ jare rẹ okhuo mẹ rẹ re bha re bhi. Wẹ biẹ ni, wẹ biẹ ni, wẹ biẹ ni. Ikhuikhuo bha biẹ. Ọ i da rẹ obọ gbera bha, ọ i da dọ re Otohan. Kiri ọto, i da Otohan, ọ ya kiri ọ mu ẹmhẹn. Ọni mẹ rẹ Otohan, ọ bha biẹ, ọ bha họn, bhi egua na. Bha yẹ bha bha lẹn be sunu. Bha bha lẹn be sunu na na miẹ ugho de ne egbe. Bha bha lẹn be sunu. Zaiki, e biẹ mhẹn. Mẹ gele lẹn ni uwẹ re ne mhan re mhẹn, eni ikhuo ne kẹ na ikpa sẹ biẹ nyẹ, mẹ bha sẹ biẹ nyẹ. Ọkpa ki nọ mẹ re ọbhọ, Osẹnobua nọ re ọmọ ne biẹ nyẹ, ọ di nyẹ re mhẹn, mẹ di biẹ nyẹ. Ji mẹ tama ẹ, mẹ bha ya wẹ da biẹ. Ọkpa ki nọ. Ọmọ okpia, ọmọ okpia i guanọ, mhan guanọ na. Wẹ mẹ ta ye, ji mẹ tama bha. Bha re bhe ka họn. Bha di ho elo zẹ. Bha tuan be ho elo zẹ. Ọ kuẹ sẹ ologho ne odẹ. Ọ ya. Bha kpanọ sunu aro. Kpanọ sunu aro. Susu mama lo. Kai. Okay. Ọbọrọ a. Amẹ wọ rọ nọ fure. Ere fọ a wọ fure. Ẹkan. Aba. Ivie nọmọ. Aba. Onojie. Baba. Mary Alfred. Mani ma shi ughe nọ kwa. Emu ishẹn de shan re dagbare, ọ ma do ghe. Wa ji eyoko eva ni re khin. Wa ke eyoko eva, wẹ me ta eriọ. Wa ke don na wa. Wa ke eva wa, wẹ me ta ya. Wa ke eva. Ye onukpe na, Zaki, onukpe na. Ye onukpe na, ọre fo. Eri wọ re. Ihuan ma da lu onukpe na. Ẹ wẹ mẹ tama. Ebha re lu ihuan bhe na re bhe nyan na re lu ihuan. Mẹ mu obọ. Uwa na na da huan, na da miẹ ghe nyan nyan, e da mẹ nyan. Mẹ ye mu obọ ni re le nyan ni. And ọde onukpe na, ihuan da lu, ọ de tunu gbera na ka lu nọ ukpe. Zaki, ọ ye mẹ wẹ wẹ mi ata. Ikhiẹn ri bhe kẹkẹkẹkẹ na re lu emhin bhi agbẹbho. Mẹ de tie ri bhe re bhọ na agbẹbho na, gbe sa gbi shiẹn isẹn. Iyan nọ ibho khanmwa. Kwa e. Isẹn wọ. Ikhiẹn ri bhe. Na da yan kwa dẹ ni. Zaki. Mẹ ni Iyasẹ, ni ojowẹ, ọ fi, ọ fi dọn. Ẹlamẹ na da re le eba bhọ ni ihuan na da lu na, mẹ da mu nọ re. Ehẹn na da re nyẹ eba kẹkẹ, mẹ da mu nọ re. Mẹ ye dẹ ni a gbe, a le, a da. Iriọ nọ, Zaki. Ọmọ bọ yẹn ọ da wọn ni. Ẹwọ, aye yan nọ. Make I just dey worry. Ọ ki yan yẹrẹ, a ki họn yẹrẹ. Zaki. Zaki. Wẹ lẹ mi, a wẹ eba lu, ọle a lu. Ẹghẹ sẹ yẹrẹ. A wẹ na ndori nẹkiase. Na ndori nẹkiase. Ọni wẹ aghọ nu wẹ dẹ na de kere. Ọni imọ ukpe na, ihuan ukpe, i ma lu. Ọ sẹ yẹrẹ woto. A na sẹ, na lu ne re, na te ne re. And then, ikhiẹn ri bhalo. Ebi mẹ re ya, a miẹ ọta bhe che re bhọ, ma ta. Mẹ re ya na shugbo ka ọda. Sonage tebe eba tebe. Zaki. Wo. Ọmọdé, na kí ni a ti akẹ? Bá kàn wọ́n, bá dé, wọ́n á kí wọ́n. Má kàn wọ́n. Ẹ. Wà á bá dé kiri o. Ẹ kẹ bá. Ẹ bá o. Wẹ lẹ mi, a wẹ miẹ ẹrọ to dana, mọn ta. Wa miẹ akẹlẹ, ọdun na. Ẹ ku emi le mi kẹ akọ. Ijọba na tọ na, ọ bha gbera. Aye mẹ, aba mẹ tama mẹ, a i yu uria je bhi ọria. Wẹ nẹ bu ẹre sikẹ mẹ, ọsẹ mẹ da, ẹwọ mu da mẹ lẹ. Zaki. Ka wẹ nẹ mẹ ta. Ẹwọ, bọ yo ama mẹ, bọ yo ama. Uwẹ nẹ mẹ yo. Ọ ye je na ke da miẹ akẹ mẹ. Mẹ sẹ yẹ mọn ọmọn okpia bhi uwẹ ni ọsẹ mẹ. Uwẹ ni bọ ọmọn okpia khian je gua ni ọsẹ mẹ. Ọle da mu ne gua na mọn mẹ. Mama che be. Be ma le, ma hua. Be ma wọ mẹ egbe. Zaki. Beni nọ mu re wa ta. Mẹ bhe ọta bhe ọre bhe ghọnghọn. And ọ bha gie ehe hia rande, nọ kha ẹmọn ne ima ko do. Mẹ gẹlẹ lẹn emhin mẹ sikẹ. Ọkpa ki nọ. Ewewiẹ akhọ, sọkpa viẹ. Mẹ wẹ gi mẹ da yo. Ejọbọ nu yo yo ra yo bhe ko. Ọni nọ mọn sẹ nọ ru bhi otọ. Okpia ni, ọ mọn ebo sabọ lu. Mẹ ri ọbhọ dẹ sabọ lu ọre. Mẹ biẹ ọ dẹ vae bhe gua yọ. Wẹ de wọ na mẹ. Idẹ wọ ruọ, Zaki. Iyasẹ. Ọmọ, urẹta, ẹdẹ na wa, na wo. Ọkpa ru fi ọ na bhi odẹ, na bhi odẹ wa dọ lu ọ, ọnọ kan wọn na di mẹ. Ọkan mẹ na di mẹ, dọgọ di mẹ. Bhọ ẹmẹ wan wo, wan wo, obọ bọ. Ikale ẹlẹ mẹ da wẹ. Ẹlẹ ma ga ẹwẹ, ọmẹ tie wẹ, tie wẹ. Hai! Eo, eo, obo obo. A do ẹwọ, ne ukpọta na ri ọ bhọ mẹ. Hai! Eo, obo obo, ẹne ta ne kha. Zaki, ebian. Ba kuẹ tuẹ bhe na abọ sẹ. Ye ba tuẹ bhe na abọ sẹ. Hai! Ebian mẹ, ya mẹ tama, mẹ nyẹ eba fo. Eba ri bhi oduwa, wẹ dọ le eba. Wẹ i miẹ sọn wan hiẹ hiẹ. Wẹ i wan hiẹ hiẹ. Ọghọ dẹ gbe sẹ egbe, a nọ uwẹ ọkpa ru. Uwẹ ba san tuọ ẹmẹ anya. Imẹ tama, eji na mu ne eba na re, mu che eji na mu re hu. Wẹ mẹ ta ya, ọ ye wẹ ba san tuẹ mẹ na nia. Zaki ye dia ya. Mẹ ma lẹ be luọ. Ọwọ gbe re ghan ti dẹ ro elo ye ye be ebi amọ ke da le be ni. Bẹ rẹ yọ mẹ kpa ọni emhin ma sunu je. Ọbo nu ye ran, ọbo sa bhe gua mẹ. Zaki. Ọbo ne ye yo, ọbo sa. Zaki. Bha ma ka ta ẹbẹ mwi, mẹ ki gualọ otọ ọle, mẹ ye ja yo, mẹ bọ ne zẹ mẹn, mẹ biebie ma dẹ. Ida taman uwẹ, ọnii uwẹ dẹ, ọ di dia nọsẹn. Zaki. Ọkpa ki nọn, ọnii uwẹ dẹ, ọ i kaka mẹn yẹ. Ọ wa dia nọsẹn fo. Wẹ kiro ni tan. Zaki. Ẹbho na te ẹwa eka. Ora rri bhe ni. Na te ẹwa kobisi. Ọnọrọ na Zaki. A di dọ kpa ye yan mwa. A ghi ye kọn ne bhọle. A ghi nere bhọ ne gua na. Eba na rhọ ru. Na rhọ ru ọle. Biegiana miẹn ọghe ọ ru ẹgba nọ, ọ ghi de obọ re. Inian nọ, Zaki. Ọni ọkpa nọ. Ọyi mẹ bhe ọ yan agbọn yan. Ọyi ma yan bhe orre bhe nẹbhọ nẹbhọ. Ọmẹ, ọ nọ khan kuo. Zaki, ọ sẹ yi rriọ. Ẹwẹ na gie ọnọ a khian. Ikhu ẹnẹ nẹ. A da gie otu ọkpa nọ a yọle gbe a da furre. Ọ da otu ọkpa nọ a gia yọle, ne obọ le khiare, ne ọkhọ le khiare. Rhunmwuda etu igbe ayọ na wẹ ni, Odokwa mi wona va mo Zaki. Wegbe lọbọ, wegere na, ina mede, wegere na, wegbe lọbọ, ọsẹ ma wa yere, babo tare, wegere na. Eso, ikhuẹrhie, ikhuẹrhie. Zaki. A ki hin ebe obọ ta ya. Ọ yọle ne ẹbho na chọre ka. Ẹkẹ ọkpa, otu ọkpa bhe ẹwẹ ebha. Wa di yọ nẹ bho, wa do kọn ebe, bi ikpakpa eran nọ si ako bi zẹ ne ojoro. A rọ ni, ighọghọ ki dọ na gualọ re. A kẹ ẹgbẹn na ta ọ, bhe ejima rẹ sunu bhe ighọghọ. Ọ bhe ọki ne ọ bhe wẹ ebha, ne ọ ka yọ ne uhọmhọn ni na yo, a re uhọmhọn bhi obọ. Ọ gha ka yọ ne uhọmhọn ni, na da re uhọmhọn bhi obọ. Ẹbho na yo, na da ne Sadisa bhe ọtẹn va. Ọ gha ki ne mẹn yo. Eso. Zaki. Oya fure. Zaki, egbe bha dan mẹn. Ọ mẹ da yọ mẹ va dee, mẹ rọ tama. Wẹ gbe mẹn. Ọmọde wa, wẹ ke. Zaki. Mẹ mu obọ bhi ọmọ. Mẹ da sa bu. Ọmọ jare. Wẹ yẹ. Zaki. A kun bhe ọba, wẹ ya inu odẹ ọ kaka gbe, ọ gha ye kherhe, egbe bha fun mẹn re yan. Ẹsabọ na wẹ dẹ. Zaki ebian mẹn, mẹ di yo mẹn. Guẹ. Guẹ. Ọ gbegbe a. Wẹ di yo mẹn. Mẹ di yo mẹn, ebian mẹn. Ọ gbegbe a. Ọmọ, a ti a gbegbe ne uba. N ye rọmọ ye. Egbe dan ba wan. Ba ye khọmọ. Then wẹn wẹ di gbe mẹn nu dẹ wa yi kiri. Na jimẹ da ke, gba na sọ ya re. Wẹ, gba sọ ya re, gba sọ ya re. Zaki, Zaki. Egbe da che fu ba re. Acha, oye, oye, ẹ wọ unu. Ọtẹn ohan mẹn. Ghe mẹn bian mẹn. Wa kin bu egbe, ne uwẹ rhia khian. Ghe mẹn bian mẹn. Amen. I mẹ tama. Ẹbọ ne ima ga, nọ nẹ ẹbho na. Ọ nẹ ẹguae nọ sẹ mẹ na. I di gbe ọle oghe, nu re yo, nu re va. Isẹ, ebian mẹn. Wẹ yu fẹn mẹn na fifia. Egbe dan mẹn, ọ bha rẹ yo, ọ bha rẹ va. Ashan. Ọtẹn ohan mẹn. Zaki. Siri. Wẹbho. Nene. Zaki. Nene va ẹzan. Obọ mọ wa. Obọ dia ni. Mẹ di yo rin. Mẹ di ye vae. Mẹ ja da miẹn rin. Onde ghọghọ nu wẹ guanọ. Ọ ki gbo tie ẹdẹ guanọ sẹ re. Zaki. Ọ ma ra yọyọ, ọ i ki shan rriọ. Hey! Egbe da mwa da rẹ ye ova mu. Eo, ọcha. Okhan bha lẹ sẹ wẹ miẹn ọma bhi obọ. Ọ i ki shan. Ọ da vae. Ọ khian rria bhe. Adanegbe. Adanegbe. Eso, nene. Okpẹ wẹ khuo yọ wẹ sẹ yan, mẹ da tie, wẹ na ka huẹn mhẹn a. Wẹ wo nu uhọmhọn, fẹ egbe sotọ, wẹ na mẹ viva ka bhi egbe uhọmhọn na. Vae, ji tama ẹ, wẹ mu ọmamhẹn re bhi ọni ẹguae na ẹdẹ ni, mẹ che guanọ ọmamhẹn. Ọria ọbhebhe nọ guanọ eva bhi ẹkẹ ọni ẹguae na. Wẹ mẹ ta yẹ? Ka mhẹn ehọ, wẹ wo daghe mhẹn yan, ọni ẹguae na, mẹ Esọn nọ sẹ ọni ẹguae na. Mẹ yọ nọ je hian, ọ ki hian. Mẹ yọ nọ je re fia, ọ ki re fia. Ọni ẹguae na, mẹ nọ. Ọni ẹguae na akhọ, mẹ nọ. Ka mhẹn ehọ, nọ ma mhẹn neke ji miẹn. Na bhi ẹkẹ uwa. Be nọ? Esọn nọ ne mẹ van. Ọmhẹn na rọ tọ mhẹn sẹ ẹdẹ ya. Bẹzẹ a da miẹn ọria ọbhebhe na bhi ọni ẹguae na, ne che dọ tọ mhẹn? Esọn, nọ rẹ che dọ tọ ọni ẹguae na. Iri ọta. Ọni mhẹn mu ẹlo. Mu ẹlo họn. Ọni mhẹn. Dọ a re yọ. Ọ wa kere egbe na re nọ de suẹ lolu. Ọ ki de suẹ lolu. Mẹ rẹ eso ni nẹ, ọya Adanegbe nọ miẹn mhẹn nọ ye mu ọmamhẹn re bhi ọni uwa na, nọ ye je bhọ da dọ tuọ bhi ọni ẹguae na. Ọbhọbhọ ki de ne egbe rọ ọni ẹguae na, wẹ ki uwa gbilẹ. Wa nọ dalọ na unu keke ogbe mu da gbare. Ọ nọ sẹ. Gbilẹ. Imẹ wa tu gbilẹ. Ọmọsẹmhẹn. Ọmọsẹmhẹn. Ọmọsẹmhẹn, ọgbẹ. Ọgbẹ mẹta. Ọ ti mi agbilẹ, ọ ti mi agbilẹ. Bi Ọmọsẹmhẹn lo ẹ jẹ, ẹ da tu agbilẹ. Mẹ rẹ wẹ tama Adanegbe nọ miẹn mhẹn, nọ ye je re bhọ da dọ tuọ ọyẹn bhi ọni ẹguae na. Ghọ miẹn yan, ọ ri uwa yan, ọ fi otọ de nọ, wa ye minu rẹ tae. Mẹ a sẹ yọ bhi ọchẹ bhi unu. Ka mhẹn ehọ, wẹ lẹ sẹ ọni ẹguae na, mẹ Esọn nọ ribhọ, ebi mẹ ta, ọle a lu bhi ọni ẹguae na. Adanegbe nọ sẹ, mẹ tama ẹ, imamhẹn, ọria ọbhebhe, ọ che mu nọ ri bhi ẹkẹ ọni ẹguae na. Na bhi ẹkẹ uwa. Obu Esọn. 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 Ebian mhẹn. Evade. Be a nọ, wo wo wo, ni mẹ họn ikeke uwa? Wẹ bia odẹ na. Adanegbe bi okhuo nọ. Wẹ bhọ ko. Da tie Egia khian ne okhuo mhẹn jọ. Zaiki, ebian. Ini bokun. Ebian mhẹn. Ose gbe ose ne okhuo. Ọna a daghe emhin ghọghọ gbe ọria wa. Ebian mhẹn. Ọmọ, be sunu ni ẹbi Esọn, mẹ da họn yo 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 bhi ikeke uwa? Ebian mhẹn, mẹ ri bhọ si ikeke uwa, ọ mẹ na daghe Adanegbe, ọ khẹkhẹ lọa. Mẹ ki nọ ebe sunu, ọ Esọn tama ẹ, nọ re che dọ tuọ bhi ọni ẹguae na, nọ re obọ bhe ye guanọ eva, nọ soso ye guanọ bhi ihe ni imamhẹn biere bhe. Ẹdẹ ki sẹsẹ dẹ, mẹ ri bhọ si ikeke uwa, mẹ daghe Ọmọsẹmhẹn nọ sọle, ọ mu okpea, ọ mu re bhi ọni ẹguae na. Ẹmhọata. Esọn. Ebian mhẹn. Be jọ tae na, ẹmhọata gene nọ. Ebian mhẹn, ọ sẹ odọ na mhẹn le, ọ da dele. Ọmọsẹmhẹn nọ sẹmhẹn, ọ sẹ odọ na mhẹn le, ọ da dele. Esọn! Wẹ de mu ọni ẹguae na ria mhẹn bhi obọ. Wẹ bhọ? Da tie Adanegbe bi Ọmọsẹmhẹn jọ. Ye ne bha nẹ nia. Esọn, ugbo suẹn, ugbo muhẹn. Ọmọsẹ. Ọni ukpọkọ nọ mhẹn ukpọkọ ebe ni nẹ ẹmhọn. Ẹrobọ rẹ khan. Wẹ họn nia. Na gbọn miẹn jọ Ada mhẹn. Adanegbe. Wẹ daghe nọ ta kẹkẹ ni uwẹ họn. Ẹria ẹre. Eba ya na rẹ lu ọria khọ nọ chọn ose. Ọre nọ. Wọn. Zaiki, na ba. Arẹbhekaya. Mẹ bha igho ni mẹ họn gha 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 bhi ọni azagba na. Ẹ che ji mhẹn họn emhin nọ dia re. Na họn nia. Ana ko. Vae okhuo mhẹn, ni bokun. Vae, vae, vae. Egia khian rhie nẹ ne okhuo mhẹn. Egia rhie. Ose. Oi, wẹ ojukhun mọ sẹ egbe. Mẹ ne bia mhẹn. Wẹ bia nọ. Kiri akpo ba akpo. Iwẹn na ri bhọ ra? Mẹ họn. Ukpoda ighe si ma ye va te o. Wele bia mu ko, ashi wa. Wele ni bọ nọ kẹkẹ ka yi uwe dẹ. Kẹkẹ ashi wa, ne uwe dẹ yi. Ukpoda ighe. Ukpoda ighe si ma ye va te o. Ayi ma che ma re o. Ida, enye. Ukpoda ighe. Ukpoda ighe si ma ye va o. Ayi ma che ma re o. Ukpoda ighe, Ukpoda ighe si ma ye va te o. Ẹmwẹ ọtọhan. Mẹ a sẹ ẹmwẹ, mẹ da mẹ dọ nọ ẹ, ba okisa shan yẹ. Ikpẹdẹ a ki na yan, ne otọ amẹ sẹ bhọ ne azagba na re. A bha lẹn je ọ bhọ diọ, a bha lẹn ọnọ miẹn ọnrẹn. Ọnọkhan na gele dọ bibi ye ua o. Egbe lọ mẹn. Ọni bhọ na yọ ghe yan jọ ni na, na ẹdẹ mi wọn rẹ va. Ọ shan na ọ ju yan. Ẹsẹse ni obọ. Ọna nọ jẹ ra ghe yan ni mẹ dọ ju bhi uwẹdẹ. Ọna egbe nọ sẹ mẹn na. Ọ ke egbe na ra ju nọ ria. Be iya bha ta. Be iya bha ta. Tama. Ọ ta be iya bha ta. Ba imẹ ra ye ta. Ọ zẹ va mẹn. Ẹmhọn hàn nọ. Ọ gene bibi ye ua. Ikpẹdẹ a ki na yan o. Ọ bha ye va ẹ. Ẹ wẹ tọ mhan bha ta. Ehe. Ba ki miẹn sẹ, ẹbho etu mhan ki san tua bhi iwie na. Mhan da mudia, mhan da miẹn eto, unu mhan tie gugugu, unu bha bọ mẹn khian. Mhan nọ sẹ gbe mhan, mhan ka eba rẹ si kẹ mhan, mhan ta. Bẹsẹ. Ituan yọ, eshan mẹn, la gha gualọ ebọ yọ la gua. Aghọn jọ bhe ni o, I ka mẹn obirọ re dan na. Adesọmu na ẹkọ wa. Imẹ mẹ ta na. Mẹ na mẹ tama ẹn, mẹ okhuo diọn na zagba na. Mẹ mu emwi okhuo, mẹ mama mẹ da lu. Wẹ lẹn ni, be ji mẹ rẹ ye okhuo diọn na zagba na. Ọmọ nọ sẹ mẹn nọ ma ẹn, ọ da le je bhọ na zagba na. Ọkpaki nọ, mẹ bha ki yan sẹ la o, wa gbe ẹbu nọ sẹ. Be nọ. A ki miẹn, ọ yi uwẹ biẹ ọmọ jo bhọ na zagba na, oti họ ẹwu. Be nu. Be a fẹ si niya. Okhuo kpa rẹ ni ọjọ rẹ wẹ dun. Ẹgho bha. Ẹgho bha. Ajumọ igba ọgbọ jẹ na. Wọn wẹ a dọ gbọ wa. Ọgbọ jẹ. Ọgbọ jẹ jẹ ni. Eyi wọn bọ ni. Obọ. Ọgbọ gana se ba. Sọmọ nilẹ kan. Heu! Ikpẹdẹ ihiọn ki ye yan. Ne ọ do okhuo na a shan ẹbho na tie Eka. Ẹbho mẹn bhọ je na re dọ ne mẹn fẹ ghe ba khian ye. Mẹ bha miẹn, mẹ bha, ẹ bha vae. Hei, ebe ki rẹ sunu. Ọdọ okhuo na, a deghẹ ukhunmun gbe ọna, na da yọ re. Bhọ do tọ nọ? Zaiki, aba mẹ noje. Ẹhẹn. I can no more. Aba. Bọ dia yẹ? Ọ dia nọsẹn. Ọ ya fure. Ẹhẹn. Aba mẹ wẹ mẹ dọ nọ ẹ, ẹdẹ mẹ a dọ re ọmọ ẹ mẹ ma ẹ. Ọmọ ẹ. Ẹ, ọmọ ẹ mẹ. Dada yọ! Ate bata igbọn gbọn kọ. Sọrọ, ọyẹn ẹgbẹ nẹ bọ. Ọna wẹ bi na koko mama. Ọna wẹ mama. Ọ da fọ ni ba. Ọmọ ni re egbe mẹn biẹ. Ọ da yan na ẹguae na. Uwẹ nọ dọ mu igbọn re, nọ dọ yan ẹguae mẹn. Zaiki. Ọni agbo. Iya sẹ ọkpa ke ọgha mu nọdọ wana bolo. Agogi gbe wẹ dọ mọ da ba bhe na. Agogi ne bha sẹ gba bọ mẹ mọ da re na. Iya sẹ ni agogi gbe ba gba. Aba miẹn ọnrẹn. Wa ki bẹrẹ igho re de na. Oniha, ya ọni bhe re. Zaiki. Oniha, iriọ la dia. Bhọ na ki miẹn ikuọku ka ki mu ne ehe na bhi ẹguae na. Ọ i za da lu ebọ miẹn, dia ye zi egbe dia khian okhere na lẹ ebọ a ta ye nọ zẹ nọ bha da ke de na re. Oniha, bha lọkhọ lọkhọ. Mẹ i ya sẹ ẹdẹ fa. Bha mọ re. Bha mọ re. Zaiki oje. Oje huẹn avan. Oniha, bha huẹn avan. Mẹ mu egbe ẹguae fo. Be mẹ huan so bhi obughe mẹ gbe lo ghe. Ghe erinmhin yan na bhi ẹbho mhan. Iyọ mẹ ki rẹ bu ele. Ọ wẹ ẹghe ma ye yan. Ma miẹn erinmhin yẹ bhi egbe. Iyọ mẹ ki rẹ bu ele, mẹ la kere la gha gbe ọnokhuo. Ọnokhuo yọ ghe, ẹbho na tie Eka, ọ shan, ọ la kọn ne eran na tie akobisi. Iyọ mẹ ra mẹ mu ọ vae bhi ẹguae. Orhunmwu yan na di gbọla. Orhunmwu yan sọ nẹ ẹbho na na. Orhunmwu yan ẹguae fi. Uwẹ yọ yọ na vade. Ọ yọ ghe ẹbho na tie ẹbho Eko, ọ na vade, ghe ẹbho Eka, ọ shan. Ebe zẹ mẹ bha da yọ na gbọla, ọ rhirhe ghe nọ rhie wuru. Wẹ, mẹ do to. Zaiki. Wẹ bha daghe lọ ọnokhuo na ni, ọ dia be lo na rẹ ba bọ ria. Oniha. Zaiki. Oje. Wẹ ne ni ye oje jaro oje tutọ ukutuku. Ọ yọ gho oje nu. Ọni bhọ zẹ mẹ bha da na gbọ. Zaiki. Ẹ bhọ kiri ni agbọn ni. Ele use ele rẹ obẹ bhọ. Ebi agbọn. Wẹ da no ku. Ọmọ ẹdẹ. Oko. Je uwẹ khian, je uwẹ na vade. Ghọnle. Ikpẹdẹ ihiọn nọ. Ọ i wọ gba. Ọria ọbhebhe, ọ i na bhọ nẹ ẹbho na, ma lu ebi ma lu na. Ẹka mẹ wẹ na va ẹnia. Je uwẹ na, je uwẹ khian. Je uwẹ na vade. Zaiki, okhuo Ojeko mẹ khin. Mẹ okhuo Ojeko ni kherhe. Ẹbho eka mẹ shan. Ukhun ọmọn mẹ shan guanọ. Ẹ da je mẹ. Wẹ okhuo oje wẹ khin. Ojeko. Oniha. Wẹ gha be da yi ileghe ne ọria ru. Ọ na yi ileghe ẹguae. Ọ mu fiọ bhi urhu ne ọdọ ọre baba mhan wẹ lẹ. Wẹ tẹmhọn ne Ojeko ni nia, mẹ dọ ye emhin eso re. Wẹ okhuo ẹre nu kpa zẹ ni. Eso. Ẹghe mẹ rẹ la re, wẹ ye yere Ojeko ni, ọ mọ dọ rẹn mẹ tuẹ mẹ. Ẹ bha ka dẹrẹ nọ, ọ i ba, ọ kpẹ dẹ ni. Ọ mu ẹmhẹn nọ. Egha mhọn, wẹ bẹ ni. Bhe di ya sẹ ẹta ena. Okpia wu. Ọ na si ọle wẹ ribhi ko, ọle mama tin mhẹn bhọ. Okpia ọ khin. Okpia nọ se ba re ẹbho na re ẹmhẹn ọe ọ khin. Ẹbho mhẹn. Bhe di ya sẹ ẹghe ni ta nian, iriọ gene nọ. Oje ja ro oje tọ kutiku. Rhamude ọdọ ni aba. Ma ki de fa ọle ni bhia. Ọ yẹ yọ ni ọkpa. Mẹ bhọ di ye lu ẹse. Rhamude ọni ẹgbo ni, ẹgbo nokhan iyọ nọ. Eni yu, eni sẹ bhọ khan ni a bhọ bha va. Mẹ di je bha ni bha rẹ khan asọn ni ẹgbẹ, bha ma ọni na ka kobisi. Ọ kuẹ sẹ bha a khian, a re ọre. Bha khin si ojọbo, ne ọ viọ nukhun bha vẹ gbe. Ẹ bha re, wẹ mu egbe bha rẹ yo. Wẹ na wọ lu emhin bhọ na, ofẹn wẹ ki ka mu. Zaiki, rhamude ọne okhuo na mu ileghe fiọ urhu nian. Ọdọ baba mhan, ọ wẹ ghe okhuo ne ogie ọle khin. Ọle ki zẹ bha lu ẹbho nian, wẹ ki ho na lu, Oniha. Bẹzẹ oje a tọta, ọnẹ guan, wẹ gha nọ wẹn. Wẹ ne ọ bọdọ oje ni ẹgọ. Oje mhan nọ mhọn ose. Yẹ, wa tọ ma ga. A tọ ma. Bha khe, bha khe. Zaiki. Wẹ bhọ nokhuo. Mẹ rẹ tama ghe ọ muẹ ne ọ sẹ mẹ biọsi ọdọ. Iyan dia kpo, ọ re ebe ni, ọ i re emhin ni mhan ki miegbe sẹ. Nẹ ẹmhọn ọnrẹn sẹ ne imẹ gha lu wẹ. Dẹ re ileghe ni, oko. Re ileghe ọkpa mẹ. Miẹn ba. Bha ki sẹ uwa, tama Ojeko ne bian le ghe mẹ ne oje Ẹbho Eran. Mẹ rẹ ọni re, ọ de ye mẹ re. Oje mhan nọ mhọn ose. Zaiki, obu, ene ka ọre wa bu, Osẹnebua rẹkpa bha. Wa tọ. Ọnọ oje, u wo bhọ na nọ. Oniha, wẹ ma ta ni nia. Wẹ akpẹ, wẹ i bhẹ ẹlo, wẹ akpẹ ki miẹn wẹ ọ nọ. Be ọ kha le nu wẹ khin nia? Emhin ne ọ dia na ki de muẹ. A ki tama a de emhin na lu. Oya, ẹbho gbu yi. Ẹbho gbu yi. Iyọ nọ. Iyọ ma kọ ni. Okhuo mẹ lu eba nẹ. Ina ọne ogie na kere gha bha ka rẹ rọ nẹ bho na kẹ. Ọho nọ nọ ya mhan ẹbho la. Eba nẹ bhọ, iyọ ra nẹ bhọ. Okhuo na, erambe, iya sẹ, ọ ke mu igho, ọ ta rẹ ọ ke wọ ta wẹ gua, ọ nọ gie ki tie gha da rẹ a lu emhin. Jọ na na da si. Okhuo na talakpa a da gbe wẹ. Eba rẹn belu. Eba rẹn belu. Mẹ rẹn je baba si. Ọnokhuo nu gbe, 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 gbe. Ebia mẹ bia, bia. Ya ko mi yo gia mi yo. Ọ ma ẹ ba se miẹ ghe mẹ bho. Ọ nọ te bie, iya sẹ ki ho le zẹ ne bho. Ọni sunu ẹgua yan. Ẹlẹ na ma la ni ukwe. Ọriọ bhe sọ ni ẹbho na. Ọriọ bhe sọ ni ẹbho do gbe ugbe na gbọ. Mẹ mu rẹ ọriọ bhe rẹ na. Mẹ ne agbọn na ẹbho, ẹbho agbọn na. Iya sẹ ba. Ọni ọ ke hẹ da agbọn na ẹbho. Ọni ọ ke wa gele ne ẹbọ. Ọ ya ni na. Ọ na be sọ nọ kha. Ọ be sọ nọ kwa kẹ wẹ. Atalakpa gbọdọ ya. Ọle kọmisi ẹ bọ. Akọmisi. Okọ ẹgbẹ ẹrẹ kọmisi. Okọ ẹrẹ ọgbọsọ kọmisi. Wẹsẹ. Samọ na wẹ ba wẹ na keke. Ija. Ọsẹ yẹ. Uguagbe, sọrọ rẹ buale gbe shin yede mi, eyin uda bhu ale, emhin na mẹ aba mẹ da ka. A kere shan sẹ de tọta ma. Mẹ kuẹ sẹ han, a kuẹ je ke ọsẹ gbo. Okhuo je ke yo ọsẹ gbo. Ọrọnmhẹn ọna bhe gbo, si ikpẹdi ni orere. A bha jọ, ọna je bha jọ. Ne mẹ bhọ a lu bhọ. Okhuo je ke na mọ re, nọ bha biẹ, na mọ re. Ọ bha miẹn ọmọn biẹ, agan nọ. Ọ ta mi sẹ a miẹn ọmọn biẹ bhe gbo. A kere gene ghe ọ kọ miẹn ọmọn biẹ bhe gbo. Ọ da miẹn biẹ, agan nọ, agan. Ọ da miẹn biẹ. Ọ da miẹn biẹ. Miẹn biẹ khere. Kuẹ sẹ ta ta bhọ, mẹ wo te ku tọ sa ma ẹ. Ọsa eso. Ọnunu nọ sẹ na ẹ. E bha di ọkpa wẹ bhe ọta, ẹsẹ nọ si kẹ. Isugua. Iga re je ye ye. Ọmọn Oduwa. Ọmọn Oduwa, be wẹ lu ẹkọ uwa, wẹ họn le a tobha tobha na, bhi ọna azagba na wẹ dọ de bhi ẹkọ uwa. Ilẹ bhe soso, ilẹ gbe bhe sẹ. Osẹnebua. Eo, wa sẹ rẹkpa mhan. Ẹbọ nẹ ẹbho na, eo, wa sẹ rẹkpa mhan. Mhan ma wu nọ sẹ mhan, eo, sẹ rẹkpa mhan, Osẹnebua. Wẹ, Ẹbọ nẹ ẹbho nẹ rẹkpa mhan, mẹ lẹ wẹ da bọ ye mhan. Bha ye viẹ ni mọ khama. Bha ye hian, bha ye viẹ. Mẹ na, ni bha ghe na yan. Mẹ mhọn ebi mẹ mama mu ọkhọ ni mẹ gha lu. Bha ye hian, bha ye viẹ. Mami. Ọni mẹ riọ. Ọ ye viẹ. Ọ ye da rhukhun obhe mẹ, amẹn na ri bhi otọ ni. Ọ mẹ riọ. Ikhuẹriẹ. E mẹ tama bha. Ọ gha gbera. Ẹ na ki re gba ikpẹdẹ ihinlọn. Ni otohan mhẹn, a shin ẹbho na cho ẹbho eka. Ẹ bha miẹn ọnrẹn. A miẹn, ọ bha va ẹlẹna. Ọni rẹ ma, I gha rie ọni ogholo. Di mẹ tama bha. Ma, ebe ki rẹ sunu jọle. Mẹ di ru bhi ukhun mi, na sọ egbe ọbhọ na yan.